Mercür en dei Zemèi el favurìs la comunicasiù tra la zent. Venus, el stelù, al 5 del mis, la passa dal Cancher al Leù. L'è 'l mument giöst de realizà i vòst progècc creatìf. Mart, la stela rossa, a la fì del mis el se möv dai Zemèi al Cancher. Tant s'è lauràt e stüdiàt, ma adès toca truà anca 'l temp per pusà 'n pó. Berù. L'è 'l mument giöst per fas capì da le persune püssé isine, suratöt i genitùr, i fradèi e le surèle. Te é 'n del có dei progècc nöf e te gh'ét la forsa de principiài bé, ma òcio a fà mia tròp, perchè te pödet pèrder 'l cuntròl de le tò ròbe. Tòr. Te gh'ét de trà vantage de Giögn per mèt a pòst i tò cünt. Passa dei bèi mument insèma a la tò famèa. L'è mia 'l mument giöst per fà dei afare o ciapà dei impègn. Te pödet ardàs en gir e vèd se gh'è, ma l'è mèi spetà amò 'n pó prima de decid. Zemèi. Te gh'ét na grand energia en chèl mis ché, en del còrp e en de la ment, e te fét mia fadiga a cunvìns töcc chèi che te 'ncuntret. Se te sét adré a stüdià, te 'mparet bé le tò lesiù, e i esami i va bé. L'è 'l mument giöst de fà argót de bù per i óter che i gh'à de bisògn. Cancher. A Giögn gh'è argü che 'l ciciara tròp, ma preòcupes mia, el mis che é töte le ròbe le se mèt a pòst. La fürtüna l'è de la tò banda. L'è 'n mis che 'l va bé per guadagnà o vèns en pó de sólcc. Circa de cuntrulà e de mantègn töte le relasiù che te ghe tègnet. Leù. Te se sèntet püssé bé e en furma e te piaset fés a la zent. Circa de vèss mia tròp malmustùs co le persune de la tò famèa. Te ciciaret con piasér coi tò amis, ma fà atensiù a 'mpuntàs mia, se de nò te tachet lit. Vergin. En chèl mis ché te pödet capì se l'è che te gh'ét de fà per vìghe sücès o anca dóma per sentìs a pòst. E te gh'ét de fà argót en chèla diresiù lé. Te capita anca de le ròbe che te se spètet mia e che le te öta a slargà i tò orizùncc e a truà dei interès nöf. Balansa. Adès te gh'ét mia 'l temp e i sólcc per fà chèl che te uriet fà a Giögn. Però l'è 'l mument giöst de analizà amò la situasiù, che te truaret istès de fà argót de bèl. Te se dièrtet fés coi tò amis. Scorpiù. Te gh'ét de spetà amò 'n pó prima che le ròbe le cumincie a 'ndà come te öret té. L'è mèi en chèl mis ché che te se pòget a le persune che le te öl bé e che le te pöl dà i sò cunsèi. Chèl che te fét insèma de lur adès el sarà 'mportant per el dumà, perchè el ghe sarà amò dét chèl che te sèrv per rià al sücès. Sagitare. En chèi dé ché te se sèntet pissé fòrt per le lesiù che la éta la t'à dat in di mis passàcc. Fà però atensiù a le paròle che te dòpret quand che te parlet co la persuna che te ghe öret bé e cata föra bé chèle giöste. L'è el momènt giöst per viagià. Capricorn. Te ghe mètet en sach de vigùr en del tò laurà, en töt chèl che te fét, e 'ntant che te 'l fét, te èdet che i risultàcc i è bu, e che la comunicasiù cun i cugitur e i amis la funsiuna bé. Te pödet vès d'esèmpe per töcc chèi che i völ imprènder argót, ma te gh'ét bisògn de ciapà 'n quai dé per pusà 'n pó. Aquare. Per tant tèmp te se sét concentràt en sö chèl che te gh'ét de fà, el tò laurà, i tò duér. Adès l'è el momènt de dedicàs a la persuna che te ghe öret bé. Fàghe en bèl regàl, na surpresa. Tröa pò 'n pó de tèmp per vèd i tò amis e parlà ensèma de lur sö i argumèncc che te interèsa. Pès. En del mis de Giögn, Saturn el te frena 'n pó e 'l te lasa mia tant 'ndà dré ai tò prugèt. Daghe dét cói laurà che se pöl fà 'n cà. Mèt a pòst el giardì, o se te ghe l'é mia, va a tö 'na quai pianta o argót per fà bèla la tò cà. Fà 'n pó de ròbe picinine e daghe 'na mà a chèi che i gh'à de bisògn.